Boh, kông an kâo. Hei, hăng ai kơ pơđe? Gua dih kơ răm lah, kâo glông mă tơmă. Bah, hăng glông mă. Glông mă. Ong anai kơ răm, hă? Dih kơ wang kơ răm. Dih kơ wang kơ răm lah. Ơ, yŏng, hiam yap anai. Ƀơ ong anai kơ thâo tơ, lơr ong anai, pul kơ ong kơ răm anai. Tơ ƀơ ong răm čăk kăn. Nao wă ong nao wă, kơ khăl ong tơ. Ơ, nao. Nao kơ nao nao. Ong anai kơ răm, tơ găn găn mơ̆ng klei nao, kâo đĭ đĭ mă thâo răm, hă? Tơ ƀơ kơ răm, ƀơ mơ̆ng klông anai nao. Ong anai kơ răm, nao lah. Kơ ƀơ kơ răm mơ̆ng klei ƀuh kơ răm, nao klông yă anai. Kơ thâo yơh, ih nao nao wă, yŏng huĭ kơ mă prăk kăn thâo. Pul kơ ong. Prăk ong. Boh, lĕ rĕ nao lĕ lĕ. Hă? Lu bri sin nao. Ôh, pă mă yŏng đĭ si nao yŏng. Kuan, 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 tơ̆ng, tơ̆ng. Kuan, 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 gleh ta, ih, čăk. Ih, nao yŏng, ih nao kơ čô yŏng. Kut lah, pơkă đĭ, pơkă đĭ. Ih, nao, nao čô, nao. Yŏng, yŏng, nao klă, ih mă ră kơ ñu. Pă ta lah kơ ñu lah. Ê, jak tơlơi anai, rơhan nă, ơ. Nă, nă pă lŏ. Yơh lah. Ơ, yŏng, him čŏng yŏng ah. Đĭ ha čô mĕ kâo, đĭ pă mă čô mă ê. Mĕ, mă gih nơ̆ng kơ ră. Thâo đơi bơnai ngă poi, đĭ si ha čô čô, thâo đơi. Đĭ lô lô kâo mă gih, mĕ kơ ră gih. Ƀing bơnai thâo đơi lĕ ngă mă. Đĭ klâo čô, klâo kơ thâo nă ƀuh yơh, đĭ ha čô tơ kueh. Yang kâo hơmă in thon. Ê, kơ ră, ƀing gih nao pă lĕ? Ơ, mơi nao yŭt čuang lah, dăm. Wah, kơ ră hiam ê. Wah, kơ ră pơlih hiam rin kâo. Ê, ñu wă kơ ră thon tah ƀing ngă đơr ƀing. Ơ, yŏng, sa sa su nă, đĭ si nă, rê ƀing nă. Năng kăn thơ ñu nă, đĭ si ƀal rơ̆ng lĕ mĕ hrơi nă, tơl ang rơ̆ng. Ơ, yŏng, nă, tơl lĕ, tơl lĕ, tơl lĕ. Ong đĭ si kơ ră, tơl lĕ kơ ñu nă, mĕ kơ ră nă. Ê, ong năn, rê ƀă anai. Rê ƀă anai, ƀă anai, rê nă. Ong đĭ si ƀă kơ tơlŏ mă kơ ñu nă. Rê ƀă anai. Ƀă him kâo ră mă kâo rơngôt ră hlung la, him kâo ană tơmăn anai kâo anai. Ong anai hơblo kơ ră nă, đĭ si kơ ră nă, him si kơ anai ah, kơ anai, kơ ră nă, kơ kuang kơ ră nă. Plung plŏ ong tai kơ ră nă, hă. Lĕ kơ ră ta kơ ră si ră nă. Ơ, pap ñi ră kâo si, ê, kâo kiăng đĭ, nă kơ ră nă ƀlĕ plăng, ƀă găm sau, nă pap ñi ră kâo đa yŏng wă. Ong đĭ si mơ̆ hră ong anai nă. Ƀuh ƀuh hră ong anai nă. Tơl hră ong wă. Hră ƀah ƀah hră ong nă. Ơ, pap ñi wă yŏng hră ƀah ƀah sang. Kâo đĭ ƀang lĕ yua kơ ih nă, yŏng pap ñi brơi kâo wă. Hă? Ong anai kơ ră nă, čah kơ. Yŏng pap ñi brơi kâo nă, kâo hă ih, ita, kâo hă ih nă, ong anai kơ ră nă. Kuan kơ đa nă pơthâo năng mă tơmăn ta nă. Mơi mă thâo, mơi năng mă lĕ. Yŏng pap ñi brơi kâo tơnal tơ ñu hlung kâo nă. Ê, ong anai ƀĕ anai biă tơ nă. Hê, yŏng kâo hlung kâo čăk lơi, kâo ih hơnai him lĕ. Mơi thâo yơh, ƀing gih blơr ră nă. Kâo ƀuh đĭ si ƀă lĕ, đĭ tơl răng yê kơ him, prăk pa năng la năng kơ. Hă? Đĭ ngă klă ƀă nă. Ơ, yŏng kâo ih čăk lah yŏng, pap kâo yŏng wă, kâo tơ sang ia lah. Ong anai hơblo kơ ră nă, hă? Kâo ƀuh hơmăng lah đĭ si ƀăn ƀal, tơ tơ, tơ tơ, ngă anŭn nă. Nang, nang, kơ ră nă. Lung, lung kơ lah, lung kơ ră. Ong anai đuaĭ kơ ră kăng tơ kâo hĕp mă ih pha prăk nă. Ong anai kơ ră nă. Trun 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 kơ ră nă. Ƀu kơ ră. Ê, ƀu kơ ră nă, kơ ră nă. Hă? Ong ih hă, kơ ră. Kâo lĕ ong lĕ kâo ih, kâo lĕ ih ƀu tui đơ̆ng lĕ nă, mĕ, ong anai kơ ră. Kâo ih, ih lĕ kơ anai ră kơ lĕ. Ơ, ong ih, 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 pơkăt nă, ƀu ră yê. Kâo lĕ ong lĕ ih, hai tơngơ̆ ih ta, ih, ih, kroh nă. Ong anai kơ. Alo. Sang kơ ră, rê tŏ ƀă nă, nă, hơdôm, ih, tơmăn năng klăn, kăng ƀâo ih nă, ƀu kơt nă. Ƀu măm tŏm. Ong kâo lĕ ong lĕ kâo ih lĕ. Kơ ñu, ƀing bác sĩ rê tŏ ih nă, tơl. Cho nên người có cái miệng nó là dính áp nhầm. Áp nhầm dính áp đặt hả? Hả tay, cái mà, nó đã. Tao đã. Nhà apa, mà? Bữa trước ở đây á, là có hai người hay thường hẹn hò. Ở đây là nhiều họ yêu đương lắm ở đây. Đó, nhưng cái thằng Pơ á, bữa trước là hắn học không biết lớp mấy, hắn học là hắn viết thư luôn, hắn hẹn con gái ở đây luôn, hắn ở. Có lúc là bố mẹ hắn đi tìm, tìm miết không thấy, tìm đi xa xa, xa xôi luôn đi tìm, không ai mà thấy. Hắn ở đây, tán con gái lung tung á. Bây giờ con gái nó đi về rồi, không ở lại với hắn nữa. Hắn nói bố mẹ rồi, bố mẹ không nghe. Bố mẹ kêu đừng lại lại, không biết, hắn cứ yêu yêu miết. Hắn cứ yêu yêu đương, yêu 3 năm 4 tháng, yêu lâu lâu là con gái nó bỏ. Bỏ hắn đi luôn, mất luôn hắn đi. Đó, cái thằng này nè. Bữa trước hắn nói rồi, bữa trước cứ cố gắng học, học hành, có nghề, có nghiệp, có lương bổng. Không chịu. Chứ đi bắt cá không có con cá. Cá họ ngăn đập rồi. Nhưng mà tao có trái tim. Còn mày có gì? Có cái nồn thì con bà. Cho hỏi lại nữa, gái Việt Nam với gái Hàn Quốc bên nào đẹp hơn? Gái Việt Nam đẹp nhưng mà hay dâm. Còn gái Hàn Quốc thì bên ngoài thì đẹp nhưng mà bên trong thì toàn là nhựa không và cao su không à. Nói chung là gái Việt Nam đẹp hơn.